Shvngbe gaq pamvra shóngshø̀ng we pème nvmchvng ma. Yarvtø̀ nø COVID-19 wa we zvnlì vhǿ mò rvtø̀ í rvt nø, nøngmaq kadø cúnshì ràe wa nvngseng nø, svmaqcè pème nvmchvng rì svng nønggø̀n zí mvyǿng we, dvshvt mvyǿng we tvrà v̄le. Welòng nø nøngmaq kadvgvp mvdvgvp tá bǿshà we tvrà rì wa íe. Inìnø yadø COVID-19 zvnlì vdè nvng màhǿmlv́m dvpvt, vdè yv́ng mvhøqlv́m dvpvt, nøngmaqí tíngchut lú nò tvrà rì gvzà vl we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Vdèí tíngchut lú nò, vdèí dvdvm lú nò tvrà rì werì svng nøngmaq cv̀ndønglv́m dvpvt dvdvm lúnshìe. Tiqciq yv́ng nø vdèí tíngchut lú nò tvrà rì nø kadø í we tvrà rì ma wa nø, niq vrv̄m rvtø̀ yv́ng nøngmaq wūr zv́lshì we tvrà íe. Jánmàyé nvng akvsá wùnjí taqnaq kèní gø wedø nønggø̀n vzíshà we v̄le. Nøngmaqó wūr zv́lshì we tvrà gaq shvlá dv̀ngwa waò tvrà nø, nøngmaqí tíngchut lú nò tvrà íe wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Nvbaq vní yv́ng nø vdè tíngchuk lú nò tvrà nø kapà í má wa nø, yà pungga mask datò tvrà íe. Yà mask datlv́m tvrà gø vdèí wá lú nò tvrà í rvt nø, werì kaq kadvgvp mvdvgvp mvgv̀nglvp svng di we rvtø̀ vrv́m yv́ng mask rì dat e wa í nìnø, nøngmaq yoga nvng vrv́m màhǿmlv́m dvpvt vyáshì we tvrà kaq nøngmaq waò tvrà íe. Tv́nchvrá nø kadvgvp mvdvgvp nøngmaq mvgv̀nglvp svng di we rvtø̀ taq, lo we rvtø̀ taq, tiqpv̀npv̀n nøngmaq láng we rvtø̀ taq, vdèó wūr rì kaq shvlá dv̀ngwa zv́l dø tiqdvchá, dvgá rì nøngmaqó chø̀m rì, dvrè rì kaq gø shvlá dv̀ngwa shànshér we tvrà íe. Welòng svng gø nøngmaqí tíngchut lú nò tvrà íe. Walòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nàcí chóngsu í we rvtø̀ yv́ng í nìgø shvlá dv̀ngwa lvgài bwà rì nvng nøngmaqí, nàcí chóngsu wa we rvtø̀ lvgài bwà láng we tvrà gø nøngmaqí tíngchut lú nò tvrà íe. Walòng svng gø nøngmaq shá lúnshìe. Vrá nø vsvng gvzà vl we tvrà yv́ng nøngmaq di we rvtø̀ vyáshìlv́m gø nøngmaq tíngchuk lú nò tvrà íe. Vsvng gvzà loq we tvrà wedø í we lìpung yv́ng nøngmaq mvdilv́m dvpvt, vyáshìlv́m dvpvt gø vdèí tíngchut lú nò tvrà tiqme íe. Walòng svng gø dvdvm lúnshì. Vrá nø tiqgǿ nvng tiqgǿ vró mvdø vl we tvrà, vró mvdø nøngmaq vllv́m dvpvt vyáshì we tvrà gø vdèí tíngchuk lú nò tvrà íe. Walòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vrá nø nøngmaqó dvrè rì, pvnat rì, vdèó chø̀m svng mvlv́nglv́m dvpvt íe. Wedø í we tvrà rì kaq gø nøngmaqí tíngchuk lú nò vyáshì rà we tvrà íe. Vrá nø mvgv̀nglvp taqkèní, bv̀nlì wa we tvrà kèní, dvgá vsvng rì nvng vhǿm we tvrà kèní, lo we rvtø̀ taq tì zv́lshì ràe. Welòng gø nøngmaq tíngchuk lú nò tvrà íe. Walòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø nøngmaq za we góng mvbyo we rvtø̀ taq, jánmàyé taqnaq svng mí nø, zìrúng svng mí nø, svra wūnrì svng mí nø, svramaqrì nvng vhǿm we tvrà, angmaq kaq røt we tvrà gø nøngmaq tíngchuk lú nò tvrà íe. Yadø yoga zv̀nlì rì vdè nvng màhǿmlv́m dvpvt vyáshì rà we rvtø̀ yv́ng vdèí wá lú nò, vdèí tíngchuk lú nò tvrà rì kaq nøngmaq téwà dvdvmlv́m dvpvt gø nønggø̀n zí mvyǿng we tvrà íe. Vrá nø pamvra wa we tvrà íe. Nøngmaq Rvwàng dvciq yv́ng nø pamvra wa we tvrà nø shvla we túng laqyà tiqme íe. Inìgø shvla we túng laqyà tiqme inìgø yarvtø̀ yv́ng nø vche vne tiqme nø nøngmaq dvpvt vyáshì rà we vche vne, zv̀nlì, vnà, vsvngó dvciq, vsvngó gúngshà, jánmàyé kaq gvyaq dvzá rò rvtø̀ í rvt nø pamvra wa we tvrà kaq nøngmaq vyáshì rà we tvrà íe. Welòng svng vyáshì we tvrà gø nøngmaqí tíngchuk lú nò tvrà tiqme íe. Walòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvlá dv̀ngwa v́m aq we tvrà, yøp we rvtø̀ taq shvlá dv̀ngwa nøngmaq nønggø̀n vl dø yøp we tvrà, werì tìrì kadvgvp mvdvgvp tì aq dvzaqshì we tvrà, yarì shvngbe nø vdèí tíngchuk lú nò tvrà rì íe. Walòng svng nønggø̀n zí mvyǿnge. Vrá nø yadø í we yoga zv̀nlì rì vhǿm we rvtø̀ taq nøt mvcø̀n nønggø̀n nø téwà vchvknge wa we svng gø nønggø̀n zí mvyǿnge. Shvla we mungkà rì, shvla we kà rì, shvla we nøt mvcø̀n rì kaq dvda mò shvwa we tvrà nø nøngmaqó gúngshà kaq nønggø̀n zíshà dø tiqdvchá nøt mvcø̀n svng gø nønggø̀n èzíshà we tvrà íe. Nøt mvcø̀n nønggø̀n vl we wa kèní nø vsvng nø kadø í we yoga svng gø mvngaq dáng lú nò tvrà v̄le. Vrá nø shvla we kà, shvla we nøt rì kaq dvda mò taqkèní dvgá vsvng rì kaq gø, dvgá vsvng rì svng gø nønggø̀n vl dø waò tvrà íe. Welòng gø nøngmaqí tíngchuk lú nò tvrà íe. Vrá nø mvgvm màshvla we dvgá vsvng rì kaq gø nøt mvbyo dø wàò tvrà nø, vdèó nøt kaq gø mvbyo dø wàò tvrà rì kaq gø vyashì rà we lòng íe. Pàwalv́m vní nø nøt mvsø̀n mvbyo we dvshà mvhøt í we tvrà kaq kadvgvp madvgvp dvdamò íní nø nøngmaq gúngshà nønggø̀n mv-vl, nøt mvsø̀n nønggø̀n mv-vl kèní nø yoga zvnlì rì kaq vgvm lún dvpvt nønggø̀n mv-vl we lòng íe. Yalòng svng gø nøngmaqí dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø kadvgvp madvgvp vdè svng nøt byo dvzv́r we, nønggø̀n vl dvzv́r we tvrà rì kaq dvdamò wàò dø tiqdvchá, dvgá rì svng gø nønggø̀n vl we tvrà rì, nøt byo we tvrà rì kaq vdèí shø̀nò wàò dvbangò. Yalòng shvngbe nø nøt mvsø̀n nønggø̀n kùngà vl we tvrà, vdèí tíngchuk lónò tvrà, vdèí cv̀ndøng lónò tvrà rì íe. Yalòng taqkèní vnà rì kaq gø, zvnlì rì kaq gø nøngmaq vgvm lónò tvrà v̄le. Walòng svng gø nønggø̀n zí mvyǿnge. Vrá nø dvdín media íe. Nøngmaq shv̀ngkàrì ta we lushì we rvtø̀ taq, mvdøng mvman we shv̀ngkàrì gvzá v̄le. COVID nvngseng nø mv-í we mvdøng mvman we shv̀ngkàrì kaq gø kadvgvp madvgvp nøngmaqí vyashì ràe. Shv̀ngkà døngmanò shvla we shv̀ngkàrì kaq nøngmaq tashì lv́m dvpvt íe. Wervtnø fake news wa we tvrà rì gvzá v̄le. Wervtnø nøngmaq jánmàyé nvng akvsá wùnjí taqnaq kèní dvshat we shv̀ngkàrì nø nøngmaq ya COVID zvnlì nvngseng we shv̀ngkàrì kaq kv́m rámò shv̀ngkàrì gø íe. Walòng svng gø pèmè nvmshv̀ngrì svng nønggø̀n zí mvyǿnge. Shvngbe kaq pàmvrá oqà.